Ɣur-neɣ neqqar-as ameqful neɣ tameqfult, ur ẓriɣ amek i s-qqaren deg la région-nwen. Repas am wagi yezmer ad k-iseḍɛef, yezmer ad k-iṣeḥḥi. En vrai, c'est un repas équilibré par excellence. Très, très bon i tezmert. D nekkni kan parfois ur nessin ara, soit ad t-id-nprépari, soit amek ad t-nečč. Dans un repas am wagi, les repas-agi yineɣ Leqbayel, d'ailleurs, akk les repas méditerranéens, le régime méditerranéen dans son ensemble, c'est l'un des meilleurs régimes au monde. Nesɛa akk ayen ilaqen, même c'est prouvé scientifiquement, lɛalit i wul, lɛalit i l'espérance de vie. Exemple n repas am wagi, amek ara ken-iseḍɛef? Tesɛam lxeḍra, tesɛam la semoule, surtout ma tella la semoule complète. Nesɛa la protéine et nrennu-as cwiṭ n zzit. D ayen akk ilaqen i tezmert. Tura amek nekkni i d aɣ-tettruḥu? Nettinversi le rôle. Des fois nzeggid aṭas n zzit. Ncucuf-as d acucef. Des fois nettzeggid aṭas la semoule, nessenqas lxeḍra. Donc yuɣal plus n sskeṛ wala ayen nniḍen. Donc l'indice glycémique n repas-agi ad yali. Et daɣen, souvent, ur nsett ara la protéine. Llan wid izemren i le blanc de poulet neɣ ayen nniḍen, c'est bien, mais timellalin, c'est la meilleure source de protéines, au moins tamellalt par repas. Tebɣiḍ ad tḍeɛfeḍ s les repas am wigad-agi, c'est faisable. Aṭas n lxeḍra, cwiṭ n la semoule, à peine taɣenǧawt neɣ nnefs n zzit, et la protéine. Ad twaliḍ belli tettiliḍ en pleine forme, en pleine santé. Tebɣiḍ ad tṣeḥḥiḍ, ad terfeḍ tassemt, zegged-as aṭas n zzit, rnu-as aṭas la semoule, et surtout, servi-d encore et encore, et ad twaliḍ belli le même repas, parfois ad k-iseḍɛef, parfois ad k-iṣeḥḥi. Après, ad d-tiniḍ, nekkini ma ur s-rniɣ ara aṭas n seksu, neɣ ma ur s-rniɣ ara aṭas n zzit, ur setteɣ ara, neɣ akkagi i ḥemmleɣ. Ula d nekk ḥemmleɣ ad ksilireɣ s ṭumubil, mais parfois ur ilaq ara ad teksilireḍ, axaṭer mulli ad tegrirbeḍ. C'est kif kif. Ur lmeɛna-s ara ḥemmleɣ lḥaǧa, ilaq ad tt-xedmeɣ. Parfois la raison neɣ l'objectif n yiwen yeɣleb ayen iḥemmel. Ayagi bɣiɣ akka ad awen-d-iniɣ, ur lmeɛna-s ara tebɣiḍ ad tḥadreḍ iman-ik neɣ ad tneqseḍ deg le poids, ad tsetteḍ les légumes deg la vapeur neɣ ad tepriviḍ iman-ik aṭas. Le fait de rééquilibrer son alimentation, la façon i ten-id-tespriparim, la façon i n-tsettem, d les quantités daɣen ad n-tmitrizim, ad twalim belli vous allez vous faire plaisir, ad teččem ayen i wen-iɛǧeb pour longtemps et en plus ad wen-yenfeɛ i tezmert-nwen. D'ailleurs, bon appétit s tezmert-nwen. Thellat deg iman-nwen, thellam deg wid i tḥemmlem. Tanemmirt-nwen.